Bondzor a tui, bondzor é j'ami dou patoué, l'é Zaki, o animatou de Radio Arpitania, é chèi en Val d'Outa, di dza dou trè dzo. É ora, voué matin, chèi pe é valle de Champorcher. Vo chade avoué l'é, peut-être, l'é o miedzo, o sud de Chammartin. Chammartin en Val d'Outa, pa en Vaoué. É l'a bramin de tsatani, chèla, i fé fri voué matin, é l'a de wifi derin on piti vouazo que l'a no corti, l'é derin a frazione, adon, a comuna de Hône, chèla. É l'a d'agriturismo, l'an écri, é non pou boudzé chèla. L'é fran bió. Dèi fé on enregistrement de 45 minutes avoué on parin amou pe Ayas. Por étre eza, vo dzi que ire pe Chenzake, outre oué Saint-Jacques, é l'é a tsao da comba d'Ayas. Sti parin l'a non Dzojé, n'en cortedza de tot, da guerra, lui l'é nécou 1930, é comen l'a vécu é j'aouiman é fasciste, l'a parla de chèn, é poué l'é ta guide de montagne, adon ire intéressant. Yo cognèchi o pa tan o patoué d'Ayas, normalmin l'é i patoué de Louis Jario, ma bon, ire intéressant é vo poude acouta sti enregistrement. Capito? L'é né una minut. La moglie. L'é senpra mé. L'é senpra mé. L'é senpra l'anca, l'é sena. Sen tut andai. Oi. Oi. Sen tut nasciu, vécu, é que tota la via. Ma, perché? Se dedemo pei sou. No, é pa gnanca fred fora, pe ora. Ma. Ma i va inì, eh? Alora, già que oramai sen a meità de otobre, que ca sen belle mel é sat da chiù. Pe forsa. Oui, oui. É d'ivèr, l'é pa izià de, l'é pa facilo a vivre, chèla. Ma sen acostemó. Ma tanmen que un l'é gioveno, que l'é tut facilo. Aprì, belle pe de conèi fa pulì, ora i la fasèn pulì, é que dopo. Ah, po pulire lo tsemen, la via. Lo tsemen, li place, mo. Un cou l'era facilo, ora. É que ca. Sen contun i stave già o fret, travaillà for d'ivèr, i fé 25 an la guida alpina. Se quèi i fé tot lo Monte Rosa, lo Cervino, Gran Paradiso, Monviso, é montagne svizzere, aprì lo fasàn come guide. L'é zen, eh? Altri tempi, i fé lo curs do 57, se quèi i passà 60 an, fet. Se. Po lo glacier, vo dere. No disen biugno. Ah, po lo glacier. Ma o change da na comuna a l'otra, i é de diferense. Ah, oui, si di Evolène ou que, non lo compren bien. Oui. Oui, l'è un pou, tseca diferèn, tseca lo mimo. Oh, ma l'è tseca comme un préjat de Challand. No, se capì bien. Son, se capì bien. Ma sen alà in cou in gita, du, tri giorni a Evolène. De gente a gente, a fére festa. Sì, sì. Sen ben colà a Zermatt, che? Le turiste. E chanze tot, oramai, d'atre tecniche, d'atre equipaggiamenti che in cou i era po d'atro, i era lo peche e li grapin, li rampon. Oui, oui. Gru fran, petchou fran, gru jouet, petchou jouet, pometta rosetta, nou carcan, botse d'argent, mento fleuri, kikiriki. Adon, i secon parèn que n'avouéjan, l'è Rino Vaser, que l'è un manson, un ouvri de Champorcher, dèi recontra damou Champorcher en Chardonney, e poué i va no parlà de politique, l'è un zoeno, e i cha e patoué d'un pou pertot a coja que traale un pou pertot en Val d'Outa. Ben du plèji. Malourojamin i qualità l'è pa tan bona a coja que no iron de coute, a part d'un éivoe que fajia un pou de potin, de tren, de vacarmo. E le fiète l'è diferente, no? Perché lor, per exemple, italian avoué le nonni, distacon, no? Era a l'écola mostran quasi gnanca me l'italian, atro que lo patoué. Ouais. Era le, jamé l'anglais, no? Perché deon fa esse moderno. Moderno, globalisti. Ah, sì. Me l'amo pa pe tan, globalismo. Globalismo nega l'identità. Oui, l'è veré. Standardisation. Pe consumismo. E sen l'è pa just, sen, per me, l'a da te fére de standard pe certe baghe. Però mantegnì l'identità, sen fa mantegnile, no? Mantegnì la cultura, le tradizion. Apéi te pou fare lo villaggio globale se te voué pe certe facende, ma tanto l'identità però fa recognetre-la, no? Ouais, ouais, perché l'è na cultura de vie d'un territoire que i a de mille an, que vèque montagne, pe l'assetto idrogeologico, pe le montagne, pe le plante, l'a da tramandé sen, no? E l'è l'identità. Pe lo globalismo va bien, pe le telefoni, pe lo travai, magara, no? Però falarè, i è pa len, no, congiubié le dove baghe. E te revatse i ommo que i cognèchù. E la mia vea i an fé vèni mèle. E te revatse i ommo que i cognèchù. I m'an crèchù devèn li lure idé. E te revatse i ommo que i an saù pregiame a me mèina de libertà. E te revatse i ommo que i an saù pregiame a me mèina de libertà. E te reva chariot, vié chariot, a l'è copà lo bon de fon de l'or. E te reva chariot, vié chariot, a navega se mèt su un bato. Per reva n'importe où, cognèche pa, sa pa lo cont Continent l'Australia, pe arrevà n'importe où, cognechei pa, sa pa lo continent l'Australia. V'êt arrevà mio pare que l'è mort, v'êt fregà, pe dou-z-an que fregà. V'êt arrevà mio pare que l'arrevei, a capé pou-z-i que i fajon de mal. La force per donà l'è sta fregà, la sola chousa que perdona pa. La force per donà l'è sta fregà, la sola chousa que perdona pa. V'êt arrevà balle que Aribert, ou ben devàn que no i a on capì, que mondo le belle te couva la ren, ara son cul pare pe travaillà. V'êt arrevà balle que Aribert, qui oui dans l'eau du biu la sol le chan. V'êt arrevà balle que Aribert, qui oui dans l'eau du biu la sol le chan. Pou arrevà me pe de feren, e fatsà d'un cou li contradichon, que tot a pa tara me porto de ven. E voudrou dire, gemma me fa cachà, que pou arrevà me, que me rendei la mia libertà e la mia sor. Que pou arrevà me, que me rendei la mia libertà e la mia sor. Le vatse. Ah ben, oramai i venon de tsatèn su in montagna, e pu ora son tote ba. Son tote ba già ora. Oui, oui. È a fin de settembre. Oui. Que sta stan i era d'erba, i era de, que certe an i è pa mé gnèn a settembre, ma. Le cattié vei, chela, ma atramen de vatse de i pa iù. Na, na, n'è pa mé. E come le zoeno e lo patoué? I continua a prédjé lo patoué? Ma oui, quasi tut. Quasi tut? I è carcun que, già da minó, i prèdzon talian, invece. Ah, talian, ouais, ouais. In general, ma que n'è pa mé de minó. E pouca, pouca. Sé, can i an fé l'écola sela lé, i eron 18, 20. Ora, in to país, i n'è dou. Ah, renque dou po la comune, po lo veladzo, l'è pou, hein? Na, è pa mé. Adon, comme fan-ti, i van a l'écola mé ba? Ah, Antagnod. Antagnod. E le scole medie a Brusson. Pou an pa restà, chela. I n'è to pouca, eh. Ma. I zanze vito, eh? Eh, sì. L'an fé bramen de tsouze pe Champoluc, po le touriste, sì, po le hôtels, eh. Ah, ben. Oh, ben, ma in confront de certe station, i è pu gran baghe que ancora. Ora i an fé su gru bertafare là. Mé l'amo pou, l'è pa na construccion da montagna. Pou avé tuti i conforti e tot, ma a vista l'è pa zen, visto que se te vo fére qualque tsosa, le Belle Arti te lasso pou pe só, pe sen, e pi i fan una baga do genre, se i po. E ma là, l'è sempre chi l'à le possibilità comande. Eh sì, però, fa pe vére se i an le client. Se no, tot lo personal que i an fa ben pagalo e de spese e net, eh. Bon. E pe una sorta de petit velazo devan, chez la Crocetta, e l'è tot abandonà. Ma i vegno ancora de tso ten qualque tso. D'accord. Oi, oi, in colera. E pi, l'atro devan, que l'è l'Ermitage, l'era in fonction e i à un riscaldamen e tot, ora sarà 20 an que l'è abandonà completamen. Ah, d'accord, d'accord. Ouais, ouais. Sì, perque là, de que l'an fé lo, i eron le prére, e pi l'an vendulo, e chissà come. Ma. Ah. Ouais. Il avit dou Tricomare, il avit dou Tricomare. Tricomare de Pontèi, e tote trè, Tricomare de Pontèi. Il avit rinque na tchivra, il avit rinque na tchivra. Rinque na tchivra entre le trè, e tote trè, rinque na tchivra entre le trè. Sa la tchivra, i l'è venduya, sa la tchivra, i l'è venduya. A la fira de Pontèi, e tote trè, a la fira de Pontèi. L'è venduya quatorze livres, l'è venduya quatorze livres. Quatorze livres entre le trè, e tote trè, quatorze livres entre le trè. I son alai a l'osteria, i son alai a l'osteria. Se l'Europa demandisson in Africa que volite fare, l'è pa tot le problema de l'immigrassion, tot le problema de la povretà. Sì, sì. No, perque te, u lor paise te i demande, vete van robe, e pe de, i è colpa de nosatre que volem lo benessere, no? Alora le african son pore. I è colpa de l'avidità di multinazionali, que me sen masson in terzo pere pe fere li travai. Me fon la travai a pera, me era pera. Come fon a fare vegnì povero un african, se zo in terzo pere, sei povero tame se, me fon travai manuale. La multinazionale que pe vende a me na baga a poca sfrute in Senegal o in Congo, e le que ven retso, pa me. Alora le a da bisì la richesse. Ouais, ouais, ouais. Ouais, le geste, ouais, ouais. Perque me, me travaio, me gagno la pagnota. Pa de, se sei se o sei in Africa, me in terzo pere comunque. E pa manca de la richesse. Ven zi, te bete giù le trofole, te coltive lo territoire, lo men territoire, me lo coltivo, le african se lo coltivo. Chi que coltive pa, pren le trofole de un, le revend i atre, e le paie de meno, le gagne de più, e ven retso e fai pa ren, travaie pa. Alora, sen, profite del pouvoir que son de 2000 an, que i è de gent que travaion pa, perque son dessus le pale di atre. Lo papa, le vescovi, le politici, son là, travaion pa, ma mendzon ben, bien. Mendzon bien. Ma travaié, no, travaie i atre. E pe, dovete fare sacrifici. Me de de fare de sacrifici. Viu na cote. Gavete via la porpora e le bote, la papamobile. Fere bassie la bola. E pe te pu me dire que me de fere me de sacrifici, ma viu na cote. Fan pa, sen. No, no. Fan pa. E ton tro bien là, menzé, bire. Profici di zatro, eh? Le pare. Notre bon Dieu l'a raison, c'est à Saint-Paul et fait bon temps. La vie que sono paillasson, Ainsi dit, on dit, l'angélo fé, quand que l'è fini, révélon d'âtre religion. Seguì lo dor lo mondo semble tanta, lo tene consemblabla a si d'âtre cou. E le diton di Diu son tanto bien fondado, de no lasciar fé i fan par di tradichon. E ben si tan son ce content, chi grei famile bien vota, chi dute fo le cheur de ren, e chi la cruse da cata. Un cou de nèi dessu le tè, un cou la misa su le mont, un cou de glace, glace de le fred, l'è pa fini l'ivern, le non. Seguì lo dor lo mondo semble tanta, lo tene consemblabla a si d'âtre cou. E le diton di Diu son tanto bien fondado, de no lasciar fé i fan par di tradichon. Ma gran tricot i torni qua, ma, ma cou spete su lo fen, le fi perchou son tarvejà, feuille garçon le crègnon ren. Le campagnard de, de, le vent, le vent, sur l'almanach, ton, ton, le don, le don, le don, d'après, d'après, que ton chau, quand l'euphorie l'è de retour. Seguì lo dor lo mondo semble tanta, lo tene consemblabla a si d'âtre cou. E le diton di Diu son tanto bien fondado, de no lasciar fé i fan par di tradichon. Vo, vo èi d'enfan, vo? Vo. L'è una, una, l'è sèra. Pi du garçon. Du garçon. E una que l'è morta d'accident en machina. Ah bon, en machina. L'è 21 an. Vai, l'è una bruta souja. Son berte. Vai, vai, vai. Ma non pò ren fére, eh. Purtroppo. Vai, vai. Ma. Vai. Djeusto que i era la résa, in cou. Là l'era lo mé beau-père, que l'a la résa, lo moulin, ah, la résa, e la centralina elettrica. Ah, d'accord. Vai, vai, l'è dja caque ten. L'è 50 an fé, ah, d'accord, anque abondan. Un i travaille i funivie, e l'atro ou fé lo maçon, ou, de tchatén, d'ivér ou travaille a chi, a i impianti, i funivie. I èi co travaillà mè, 11 an, là fis, e pu n'en co travaillà de que i era i skilift a Antagnod, sempre sta fora, a l'aria aperta, al fresco. Sì, sì, ou fret, eh. Eh ben, da joven non patì pa, l'è normale. Una grossa diferensa de vivre de fora, avoi la natura. Ah ben, capì, de que non era minà, que n'allae a l'ecoula, giù a Champoluc, pa pe én to i equipajament que i era un cou, una croya djaca o que pa, ora i an de vertique, e én to li socque. Le socque. Pa le botte. Pa le botte, le socque, va. Trotta, trotta, mommelette, dai lo pon i bellarette, trotta e fila per le tan, lo zamelle totta plan, belle chi li va pierta ja, cotta te le la poia, passarina e le barmie, e dien tu le bellarvi, alle verogne no sa marten, a me lo cara te lo fen. Trotta, trotta, ca troppiamo, le le pizza lagna, no ben sempre zarota, de lo plan le caseta, bella nua e son gran po, no passen senza di bon. Apre lo bor di Sen Piolen, i pro de sara no zaruen. Trotta, trotta, mommelette, tanque pon de cesale. Trotta, trotta, mommelette, dai lo pon i bellarette, trotta e fila per le zan, lo zamelle totta plan, belle chi li va pierta ja, cotta te le la poia, passarina e le barmie, e dien tu le bellarvi, alle verogne no sa marten, a me lo cara te lo fen. Trotta, trotta, ca troppiamo, me le pizza lagna, no ben sempre zarota, de lo plan le caseta, bella nua e son gran po, no passen senza di bon. Apre lo bor di Sen Piolen, i pro de sara no zaruen. Trotta, trotta, mommelette, tanque pon de cesale. Tu fais un peu de politique ? Mè ? Ouais. No. T'as pas l'envie de... L'an demandà-me de candidé-me ensemble. Su la réjón. E mè l'é renonsà perqué l'é na famille, dove fiette picchiode. Beh, pa mi de ten, ne... Ouais, le chien, le chien, le chien. E pe par lo moment. Ouais. Tengo paco pro mal. Paco pro mal. Fa co... Un co... Pe fare rejoné le gente. Ouais, ouais. Etre fran pouro. Se no vo fare la revolusión, allora fa esse fran pouro. Paré, eh? Ouais, ouais, ouais. Perqué se no comprenden pa le esigenze que son d'atre, pa celle que no fan vere lor. Ruson là pe le poltrone, no? Presidente de la giunta, vicepresidente, fen la maggioranza. E la maggioranza, tui dedeun, tui le partì, alen lai. Era, però se no alen pa d'accor, allora mè me fo lo mén partì. Paré a mè no lo posso ancora consumé, fere. Ouais, ouais, ouais. Ma sen que l'è, ma te pense pa ai gente. Non, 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 tu fais pas avancer les choses, hein, te pense ma per tè. No. Mè sen l'amo pa, i pa giusto, eh. Concurrence entre lor, eh. Te va lai, la carica que feisse na comuna, lo santeco, que feisse la réjón, o a Roma, no? Te va lai pe le atre, pa per tè, invece van tui lai per lor, l'interesse. Ouais, ouais, ouais. Ingressisse lo lor borset. L'istoria que fé da dzudzo, giudicherà quel, la storia. Donque pouon pa so paton, paré. Invece van pa d'accor, però tiré su le mandze é mettè-se a travaillé, no? No. Predze, l'et colpa de sé, l'et colpa de sé. Ma de mé l'et pa colpa, certa. Fiade vo-s-atre. Que io pure de tornivo la batosta, arivo peu con mé. La demandà a mé de fére politica. E bai un coup de man, attendo pas de man, il occhio sciuramente, ai me san franc. Prèye lo tsapelet, le litanie di chin, o du flot de pelet, chi le bon capuchin, chi le bon capuchin. Te bai un coup de man, attendo pas de man, Lo que choura man, vai me cent francs. Sti taco na pionat, y a to vin doulé, le feuille na tsaroy, le maton tapagoi, le maton tapagoi. Te baille un coup de main, attends pas de main, il a que choura man, baille me cent francs. La floupa de pitché, trapé de mon corte, chorché merlo que te, chorto four lo couté, chorto four lo couté. Te baille un coup de main, attends pas de main, il a que choura man, baille me cent francs. Puis le mafarin, lo lacho pa lo tin, de chez moi de l'Edès, van pa pa chalevé, van pa pa chalevé. Te baille un coup de main, attends pas de main, il a que choura man, baille me cent francs. Ah! Comme dedeun lo costume de Ayas, hein, là, sì. Dans les socques, Oui, oui, les sabots, hein, les sabots. Les socques. Aï, aï, aï. Ma ancora l'éra lo méhté d'Ayas, qui lo fazé, é qui alava fa la sézón ju in Piémont, qu'éra li sabotier. Oui, oui, il y a, d'accord, une tradition. Oï, é co fé-li co mé da djoven. Avoué lo papa. Il prend du temps, hein, pour faire un sabot, una socca compléta, Ma i éra de rendje, i ne fazavan, i stavan tan d'oure deré a travayé. Comensavan que l'éra panco djor é avanti, ma comunque. Oï, oï. É peu dépen comme te mette, é su que l'avanse de pié, é qui beta mai de tén a fa una baga. Ma son teut d'artisti, cari, é de pasiénsa. É petite zerle. Belle, é qui fazé li grolle o selle bague. Un cou, ora i an de machinadjo pieu, ma un cou, é peu comme li travaillavan, disegnavan tot, i éran prou d'artiste, va. Des artisans, hein, Sì. Oï, oï, oï. L'é un méhté dur, peu fo apprende, sen, ma pa solet. Fa dja avé, ma i avan magara un toc de boc que i savan dja comme tirà-lo fora, i éran artisti, poco da fare. Ma. Lé dzen, lé dzen, sen, de... Sì. É l'anglé l'et impourtàn pe tot. Pe voyadjé, sì. Sì, sì, l'é pieu. Devàn l'an tanto lo fransé, ma é nou sen va do tot lo fransé que l'an. Belle un ou deu prende, fa un travai, ou deu savé lére é crire o fransé, ma serte tchose, serte bague pa manca de... Ma, é bén, li djoveuno ora i studion a l'écoula, invece nou sen nassù tén do duce, do fascismo, que, guai predjà do fransé a si tén. L'ai co tchandjà li non di veladjo de tot. É l'an di San Giacomo pe sella, o comme? San Giacomo. Ah, sì? Pa Saint-Jacques, guai. Mica fou, eh? Champoluc, Campolungo. Campolongo. Ah, d'accord. Encoulo lo viu temp portavon ce le soque, di vere di zaten, pe plan e pe le roque, de zens donde feno fera aui de broze, correie de Querzano, de si de pe de monte. Papa le tsansado le sasino, tio, tio, dori micho le reinado, le tainado, papa gamba le betave, pe lo peio i tor di qua. So cadavo mimo a le cura le meina. Clic cloc, clic cloc, le la fason di so que da, clic cloc, clic cloc, clic cloc, no la repeton to lo ten, clic cloc, clic cloc, le la fason di so que da, clic cloc, clic cloc, clic cloc, no la repeton to lo ten. Quende la vide gran gioia, bon pe la ploze, e lo travai di zan, a messe in zor di nosse, servavo i mena pe gae si la iasse, de volte n'aie pa, ni su de le secote. Papa le tsansado le sasino, tio, tio, dori micho le tainado, le tainado, papa gamba le betave, pe lo peio i tor di qua. So cadavo mimo a le cura le meina. Clic cloc, clic cloc, le la fason di so que da, clic cloc, clic cloc, clic cloc, no la repeton to lo ten, clic cloc, clic cloc, le la fason di so que da, clic cloc, clic cloc, clic cloc, no la repeton to lo ten. Si tene le ben pasa la moda le zanzaie, le viu e le meina, l'an botte florantaie, cloc, clic, cloc, si vara que genu le fene le megnote, famille de cani piac, famille de socchero, clic, cloc. Papa le tsansado le sasino, tio, tio, dori micho le reinado, le tainado, papa gamba le betave, pe lo peio i tor di qua. So cadavo mimo a le cura le meina. Clic cloc, clic cloc, le la fason di so que da, clic cloc, clic cloc, clic cloc, no la repeton to lo ten, clic cloc, clic cloc, le la fason di so que da, clic cloc, clic cloc, clic cloc, no la repeton to lo ten, clic cloc, clic cloc, le la fason di so que da, clic cloc, clic cloc, clic cloc, no la repeton to lo ten. Vai, Mussolini, ma come Hitler, eh. Sì, carcheune bone i ave, ma oui, carche idé. Oui, oui. Ma se no, eh, ma noi l'é pro, perché déi que i arroà li tedesc que mè iro a l'ehcoula a Champoluc, can que son arroà, caro mio, campà tot pe l'aria, robà é portà via tot. Sé n'an pa ma tchouà gnun, ma in certe poste. Ai, ai, ai. N'an fé-ne prou. Sé n'én avù a si micho li, y et istà li tedesc, un an o dou que y an la sede là. Ah, d'accord. Ma noi n'éron tranquille déi que y éra lour là. Poi arroà li partigiani de Vatornentsa o que y an tchapà, é donca já que ogni tan arroavan su li fascista é tedesc a fare. Tanmen que y éra lour inque, li tedesc, noi n'éron tranquille, y éron amis é tot. Ai, ai, ai. Ma. Éra na bruta. Y éron de beurt tén. De beurt tén. Sé y éra caza la miseria, y éra gnente. De travai ne pou, é chi ae tchéca de campagna o carque bétche tirava avanti, é se no... Eppure guaio, totte de fameuye numerouze, diverse minoù ou quemò, sa pa. É però i tiravan avanti bén o mal. Já que y éra pa li pretéze que y é ou djor de vouéi, que li minoù pina qu'i corron, y an tot. Adonca y éra gnente. Fali pa parlé de cors de ski o... Oh, per carità. É de tennis, é de... Oh, y éra dja bel avéi un toc de polenta o de pan. Ai, ai, ai. Y éron de beurt tén. É però l'é passà cosè. L'é passà. Eh, si. Fo avéi de chance po batayé, quand même, hein. Eh, l'unica baga l'é que più o meno n'éron tuit ou mémo pian. Exactement, oui, oui. Entanmen. Oui, oui. Que invece i é tro de diferensa ou dzor de vouei. Oui, oui, oui. I é li gran rocho e co chi trebule a Gnano, gnano, la bien ou a la tita, madan a preste vito, un bon et pe sa fita, un bon et pe sa fita, e de saboli la la la, e de saboli la, e de saboli la la la, e de saboli la. Gnano, gnano, la mui buigno pren, madan a preste vito, un zemper de pendun, un zemper de pendun, un bon et pe sa fita, e de saboli la la la, e de saboli la, e de saboli la la la, e de saboli la. Gnano, gnano, la mua se grunjoué, madan a preste vito, de bo zembi piopés, de bo zembi piopés, un zemper de pendun, un bon et pe sa fita, e de saboli la la la, e de saboli la. E de saboli la la la, e de saboli la. Gnano, gnano, la mua l'estomac, madan a preste vito, de chocolat bien sa, de chocolat bien sa, de bo zembi piopés, un zemper de pendun, un bon et pe sa fita. E de saboli la la la, e de saboli la. E de saboli la la la, e de saboli la, e de saboli la la la, e de saboli la, e de saboli la la la, e de saboli la, e de saboli la la la, e de saboli la, e de saboli la la la, e de saboli la. Arpitan. L'è eun professor de italian de mè, que l'a frequentà eun periodo l'association arpitana, de Siena, Riccardo, de Veulla, l'è eun professor. D'accord. E lui se déclare arpitan. Arpitan, oui, oui, fran. Arpitan, oui, oui. Devan l'ayan betà la H devan, Harpitan. Ouais. E no dizèn, l'è pa politico, ma l'è renque culturel, l'è una diferensa. Bon, l'è tot un, i a un problema, lo nom de la lenga. E franco-provençal l'è un bruto nom, l'è pa Franco, l'è pa Provença, donc no sen ou miten, to parì, no sen devan les Alpes, donc, ouais, sen l'è geste, creyo. Con lo Florent Corradin, l'écrivain, lui l'a fait un livro tot en écritura comuna. L'a un'écritura ora que l'è pa la prononciasion d'un veladzo, ma que l'è comme un esqueleto de la lenga. Ouais. Quand tu lis, tu peux comprendre, même si t'as pas le même accent, e chin l'è interessan. Exact. E lui l'a écrit Lo Ten. Lo Ten l'è un roman de Florent Corradin. Lui l'è de La Thuile, ma reste pe, ioù que l'a lo Casino. Saint-Vincent? Saint-Vincent. Saint-Vincent, oui, oui, l'è de Saint-Vincent, Florent Corradin. To vendré lontin couri pe me chonze. To vendré tot o lon dou la, aon lo cholé che live. Si malgré chin io arou a tou bla, l'an me rao toton te der, to chin qui pouchou écrire, y arè lontin lo choueni de te. Puesque no vivrin jami to le dou, ouais, puesque on è fou e de péché, puesque chontan nombro, mé mal mora le parle por loc. L'an me rao toton te der, to chin qui pouchou écrire, io li troa a l'anse di Tiojoé. Avec l'accent de Cabrel, avec l'accent du Sud. Puesque no vivrin jami to le dou, puesque on è fou e de péché, puesque chontan nombro, mé mal mora le parle por loc. L'an me rao toton te der, to chin qui pouchou écrire, io li troa a l'anse di Tiojoé. L'an ao payou que to portai de tsin, e troa o le te darda nani ou bla le mai. En chonjé a de Venise, e poué d'écre libre. L'an me rao toton te der, to chin qui pouchou écrire, e ton sourire que me l'a dit. To vendré lontin couri pe me chonze. To vendré tot o lon dou la, aon lo cholé che live. Si malgré chin io arou a tou bla, l'an me rao toton te der, to chin qui pouchou écrire, y arè lontin lo choueni de te. E puesque no vivrin jami to le dou, puesque on è fou e de péché, puesque chontan nombro, mé mal mora le parle por loc. L'an me rao toton te der, to chin qui pouchou écrire, io li troa a l'anse di Tiojoé.